On bèl bonjou pou tout moun. Ojòdi sanmdi, sanmdi 15 jwiyé 2023. Lèson niméwo 4, wi, paskè nou lésé lèson niméwo 3 la, nou fin épi'y. Anlè papyé-la, anlè papyé-la, sèlman kè nou fin épi'y. Tit a lèson a tout simenn-la, ében, sé kijan kè Bondyé ka vin a sèkou an nou, wi, kijan kè Bondyé ka vin a sèkou an nou. Nou toujou ka rété adan Éfézyen, mé fwa-lasa, sé Éfézyen 2, vèsé 4 jis vèsé 5 la, adan prèmyé pati-la, sé sila pou nou woutyenn adan lèspri an nou, é mi sa kè i ka di nou. Mé Bondyé, an padon, i rich ou, é pa rapòt a gran lanmou-la ki fè kè nou vwè kijan kè i té enmé nou la, nou ki té mò pou sé fòt-la kè nou té fè la, i fè nou woviv évè Kris-la. É sé Jézi Kris-la kè nou ka priyé avan kè nou antré adan nannan a biten-la. Papa, fè nou byen konprann tou sa kè nou kay vwè adan lèson-la pandan tout simenn-la. Antrè jan kè avan sa kè nou té mò é kè Satan té kouyonné nou. Antrè avan sa, jan sa nou té anvi la té kouyonné nou. Wi, fè nou konprann konyéla, résisité, rivé a on wotè, é jan kè nou lévé jiskan syèl évè Kris-la. Wi, fè nou konprann sa vréman, konyéla, béni pou tout tan pa gras a'y. É konyéla sové pa Bondyé. Wi, ou Papa. An ka di'w mèsi, an ka di'w mèsi. Kè nou konprann tou sa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Pou komansé, mi on ti istwa. 14 òktòb 1987, Jessica McClure, i té ka jwé adan jaden a tant a'y. Lè ou vwè kè i tonbé adan pwi bandoné ki té ka fè apéprè 7 mèt fondè. Sitiyasyon-la, monchè, i té kritik pou tifi-lasa. Tifi-lasa té ni 18 mwa. É tou sila ki, travay a yo ki sé dè bay nouvèl o nivo entènasyonal, ében, monchè, yo panché yo si sitiyasyon-lasa. Wi, monchè, yo déplasé yo, wi, yo vin vwè ka i ka fèt adan lavil-lasa a Midland. Midland ki ka twouvé a Texas. É moun ki ka gadé télé si tout latè-la, monchè, yo tout té ka atann dè vwè séri-la, Ti Jessica-la. Wè, on dram ki ka fèt, mé yo ka tounen sa an séri. É yo té la douvan télé a yo ka gadé. É yo vwè pitit-la dòmi. Yo vwè pitit-la pléré. Yo vwè pitit-la chanté. Yo tann li ka kriyé manman'y. Yo vwè osi sila ki vin sové'y la mennen lè fré adan pwi-la. Wi, an ka sipozé sé boutèy oksijèn kè yo fè désann ba'y. Wi, sé moun-la té ka gadé tou sa. An fen dè fen, apré 58 è kè Jessica té tonbé adan pwi-la, si tout latè-la, tout moun ki té douvan télé a yo, yo vwè kijan yo sové'y. Ti Jessica-lasa twouvé'y délibéré dè kaj-la, ki té ka fè 2 édimi mèt karé é ki woutyenn li konsi i té adan on lajòl, é sa pandan pli dè 2 jou. Scott Shaw, travay a'y ki sé fè foto, ében, i gannyé pri Pulitzer-la. Wi, épi aparèy foto a'y, i pran on imaj sèn-lasa. Pa tini ayen ki ka plis pran'w ki on bèl rakontaj a on opérasyon dè sèkou. Pòl, adan Éfézyen 2 vèsé 1 jis vèsé 10 la, i ka ban nou a vwè pli gran opérasyon-la pou pòté sèkou-la, é sé osi sila ki pli total la, é sa pou tout tan. Jan kè Bondyé pa ka lagé, wi, pa ka lagé pou réabilité limanité-la, pou sali a limanité-la. Istwa-la, i ka pran chimen a on dram pli gran ankò. Lè ou vwè kè nou sav kè nou pa jis la pou gadé kè yo ka pòté on moun sèkou, mé dè twouvé nou ka gadé sèkou an nou menm. É sé konsa kè nou ka bout pou lèson-la é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Mèsi, mèsi paskè ou vin a sèkou an nou. Wi, ou pa bandoné nou. Fondè-la kè nou tonbé la, pa ni dòt ki vou ki té pé fè nou rimonté é menm wouviv. Mèsi déja pou sa kè ou ka aprann nou jòdi-la, si sa nouvo pou nou. É jan ou kay ban nou dékatman adan sé lézòt lèson-la, a tou sa, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.